Keridos amigos, oy es Thanksgiving aki en los Estados Unidos. A todos los ke moran aki les kero dizir Happy Thanksgiving Day. Komo ya tenemos dicho, es dia de dar grasias, de ekspresar el sentimiento de apresiar lo ke tenemos de bueno en la vida. Ma puede ser ke ya tenesh sentido ke yo tengo dicho munchas vezes ke en djudaizmo kada minuto es minuto de dar grasias, porke tenemos las berahot para kada koza. Una beraha es muestra manera de dar grasias al Dio por lo ke tenemos. I mezmo el Birkat Hamazon ke dizimos despues de komer, en inglez se dize grace after meals. Grace es grasias, no? Yo personalmente do grasias ke ya vini a este momento en mi vida. Una vida bastante larga asta agora. I tambien kuando dizimos la beraha de Sheheheyanu, esto es literalmente ke damos grasias al Dio por venir a este momento en muestras vidas. I por koinsidensia, vos kero akodrar ke es en estos dias, en el anyo de 1999, ke yo fundi Ladinokomunita. Mashallah, ya kumplimos 26 anyos i entrimos al anyo 27. En pasadas tuve dudas si vamos a kontinuar kon Ladinokomunita o no. Yo munchas vezes ya digo, parese ke ya vino la ora de serrar Ladinokomunita. I despues me arepiento. Ma la koza es ke Ladinokomunita no tiene la vigor, la fuersa ke tenia un tiempo. Ma es tambien muy kuriozo ke kada dia kuaje tenemos miembros muevos. Algunos, seguro, lo mas ya no eskriven mas, ma al pareser los ke estan meldan los mesajes. Bueno, otomatikamente ya pagimos por un anyo mas i vamos a kedar otro un anyo al pareser. Despues vamos a pensar de muevo si es ora de serrar Ladinokomunita o no. Por agora kero rengrasiar a todos los ke estan ainda meldando lo ke publikamos, aunke no es muncho en estos dias. I tambien dar la bienvenida a todos los ke se rejistraron en este anyo pasado. Si no les dimos la bienvenida formalmente, lo ago agora. Dias buenos ke tengash i siempre ke tengamos muncho para dar grasias al Dio i grasias, sentimiento de apresiar todo lo bueno ke tenemos. Amanyana es viernes, despues ya es Shabat, vos auguro de agora un Shabat alegre tambien, kon muncha amistad.